Ti' viyak'insal u kuyolb'al. Chajlaq ex sekajayil, inb'ii in Txi Pa'xhku', een atil in tu tenam Tx'aul, as cheel nik vaq' va'l eb'a'nil ek'u'l tuulb'al u q'ii uva' cheela. Tuulb'al u q'ii uva' cheela, toq kuyolb'e eche' qokeb'al o' inq'a ixoq, atz maq tale'n el kuq'ii. Nimal o' inq'a ixoq uva' eesamal kuq'ii, atz at nik talaxe' uva' oxpaqle'n eesamal kuq'ii, va'l sti' uva' nik qoksa u qoksa'm, vaat uva' nik kuyolb'e vaq yolb'al, atz vaat uva' ti' uva' o' ixoq b'a. At uva' la qalvaq kuyol, at uva' la qalvaq qitz'ab'al te joltoq xaol, at ye' in tok stuul. At uva' nik titz'ale' o' inq'a ixoq tan een kuxh qokeb'al tuulb'al otzotz, ti' ib'anax aq'on, ti' tilix tzi' xamal, ti' tilix inq'a nitxa', ti' ib'anax inq'a tx'aq'o. Pero jit ech talaxe'. Ech o' inq'a ixoq tan nik qitz'ane', atz inq'a vinaq pajte nik titz'ane'. Kametz talax uva'e', a' talaxe' uva' eela kuxh qokeb'al skukaab'il la kub'ana. A' koq u ixoq mas tokeb'al, atz a' koq u vinaq nim ve't talche'. Ye'le, pet eela kuxh o' skukajayil. Inq'a ixoq tuulb'al inq'a totzotz cheel, at uva' ni q'osoxe', ni yoq'oxe', as ni yaale'. Kametz in titz'a u ixoq, titz'ab'al u ixoq uva' ye' la itx'akvaq kam sijunal. Toq kuxh itx'aqmi, kamxh la ulb'eli. Ye'le, etz la uchi ech la ib'an inq'a ixoqe' tuulb'al ve't inq'a q'ii inq'a cheel. U ixoq uva' ni k'axb'isale', la uchi la xochoni, as la uchi la tab'i txumb'al te joltoq xaol, atz la lochoxi. Inq'a ixoq ye' la uchi la kaj ve't cheel totzotz. Pet a' la ib'ana, la ichokvaq taq'on, tul echetz la tel u'le svatz b'en sijunalil. Jatva'l txin q'a txumb'al inq'a nik qaq' cheel, la koq kub'anb'e tuulb'al qotzotz, tuulb'al kutenam. Ta'ntiixh sete qat etab'i o'. Kayilo' nichemon upaleb'em.